Ari so xini na ti kue ka ini chi ka chi ra chi ni na ri ti bia kwa. Ti bia kwa. Ti bia kwa. Wa ja ma kisha sha. Wa ja na kere. Wa ja na. Ka ai si ni o a no. Ni ka tu ni sha ti ka de tu chi ko de. A che ko de tu ka de. Ja mo che. Mo yo na ko. Pi pi she ka chi na o ya. Wa de ya ya. Na wa ka ka chi sha de ya. Wa shi shi de. Ka chi sha de ya. Tun ja o chi. Na ko pi pi she chi. Tun ja mo de chi. Dani uri dani. Wa, kasi ya san doan di uri ya ja mi chuma kan. Te so wa un ko pura ni un ni chuma. Ka ni un ka shura. Kasi ni ya mi chuma. Te ko a de ya. Sa kaxi na kuana ra vana chi iri kaxi. Ka so konja ka ra ta kina va avia ka ra ta va kaxi. Ani ra nda va ka ko anda va kaxi va. Ni to te kino kunda tiri nda va ri ko va ri chi koxi. Koño, koño. Kasi koño va koxi, kasi ku va ri na ke. Koño nda va ya kwa ava ka ri no va ri va. Na ya ni ya koño. Na ni ya kwa. Imia sunda, imia sunda, tau tu re. Tau tu re so si ndi vai. Misha tiguri ka, tiguri ka. Indi tiguri mia le so ka ska, a ti. Katara, katara ska. Yo yi ska yi china. Na kisha ko na yo. Tanda awa shi yo kisha ko na. So ta sha ka ni so wa shi. Xiko ni xa ri nti ri. A yo'o ska o mi katara yo'o. Cha cha so na ku ka nchi va vaxi ti na ka so. Na ko mi va ka cha nyo ska a mo ka. O cha nyo ska a mo. Xiko ni xi ka ni ti ri ñu'u ni xika ka. Te ka ti xa va ka ntia ska kixa ka ntia vaxi ñu'u. Ñu'u va ka. Ñu'u va yuku va ka ntia vaxi. Cha nia ka ska ti chun ka ntia no. Kixa ku na kuxe ka. Ta ku yachi ñu'u ra nta va kua a va ni ki ñu'u ka nto va. Ye mi ñu'u kua. Iya, ka sa ntia va ña ra chi, chi ya nti xa ya. Ña ka va xa ni ra. Cha ndu ka xi ña ya. A ndu ka xi ña va ña ka ku ra xa. Ña ka xa ni ra ña ko. Ya te nga ku. Ya ta ni ko ya chi ño ha ta pa ka no ño sa ki ni va ño to. Sa, ya ni va katara. A ska na va to ka ni. Yo. A ya ño no ne va si ti. Ño no ne ka ni va si. A ni ño no ne va si.